Bifo mi olsem wan lusipsip, mi mestem rod blong mi go lus. Laef blong mi nogud, be yu faenem mi. Nao mi mi kam blong yu helpem mi. Mi faenem se yu stil lavem mi. Yu go givim mi long nogud blong mi. Nao mi save se mi mi san blong yu. Nao mi mi glad, mi mi presem yu. Alfred Erickson, Southeast Ambrym. Nambit na sapinti we krongtang ena molian ka na kapusi ena nata melengen kila ka batri, mo molian kila ka na pusi mi ena nata molian ka na dan ena nata taem ka kiak. Bos, na me sup e ngan ka misa taem ka kiak, tanga na sapin mun, wa tusal na nata maletin kil ka la teong ni nou ena taem ka landien. Rutekil ngasana la mundien, bien mu, naho mu, rutekil ngasana la mundien. Nambit na kur taem ka kiak na sapinti wek krongtang mi kamim. Io, na tatio mu, ena molian na wan, na kila kami bus mukil molian na wan. Molian na wan tatio mu, nandi, di na kusil polian kila, molian kila kamisa. Wehakut, di na kusil horomokil, mo bandi mak kani tuto sa maletin kil. Wehakut, nambe sit horomokil ka, horomok ka nambe, bandi na kan ena naho, mu, di na poineta na poni polian kila ka tamalti. Met hi. Ena kila ka hi, da, di pusi, na melengen kila kambe mei, ka bata ba ka ni me ni poni polian nan. Ma ka ka na me na pus na molian ka na dan na nata, taem ka kiak, na pusi me bila se molian kila na tian tatio mu. Ma nambit na mue nata, na sapinti wek krongtang, kami mukil molian na wan, ena taem ka na mue nata na pus na Iesu teme ena molian na wan, e taem na 1978, taem ka tim na ne Jimmy Hansen teme ena nata, na tim el na wan, na sa molian na wan mi Iesu. Taem ka kiak na pusi ka Iesu ta stat teme molian na wan, na pus molian na wan kil, ka tatio mu di na pol ni na suse kila ka tesa. Na stat di me tu wahiles ena taem ka kiak. Ma taem ka na kur Iesu ena molian na wan, na stat di na pol ni polian nan. Ena pusi ka di na be sukul wehakut, di na po sapinian nan di na kakau, na pusi na beti nganak ka kambe molian. Ena pusi kambe mei, me duta unie nganak tabe tumu molian ka bohos, ka di na mue nata, di na me live ena melengen kila kambe mei. E taem ka na mei, be mei ena taem ka mei mi kes nou, tanga na na me na poni polian nan, taem ka kiak ena 1982. Ma pusi ka sup, Iesu mei mi kes nou, mi tene tangana me na poni polian nan. Taem ka kiak mi kes nou, be mei tangana me na poni polian nan, mi sa no me na mei na be Baebol Kolej, na te tren ena nata polian nan hil. Ma taem kanan i lamun na be, na be te molian ka kiak kan bos, tangana ni pol ni, tangana ni kam wet na nata molian ka, di ramu ena tara long e, wehakut ena taem ni ram be, di ra long na sapinian nan. Ena pusi ka di na be, di na poni polian nan, e wehakut na pusi ka, tamal te, mu pemeten. Benitim na tata wamun mu ka tangan ka wamei, ohos mu ena molian na wan. Wan ka taem kan di na poni polian nan, e wehakut di na be holian, en di na poni polian kila ka misa. Wehakut di na luwasa to wil, wehakut di na kusil lohorama kile, en di ma poni na seken kila ka misa. E ve di na soh di na poni polian nan. Nganak su pusim bi ta na tamal temu, ta pemeten. Maka ka memun mi kes rila muni nou, na memun ena na poni polian nan mun. Tangana wamei, wosak ni nou na sa vakahiten ena keti ena wan. Maka ka na mei nande taol amun ra na nata huram kakiak. Na pusi ka Yesu be mei, mi sa kei hen mi no mu, be mei mi kehik. Maka ka na mei na sol, ena nata polian nan, tangani na poni polian nan. Maka ka na memu na sapin ena nata tam kakiak tangana na mei, na sapin vahan sal kamim, ena molian kila ka randian, ena nata tam kila ka be ra pusi ka temet vendi te sangas, endi vosak pisikir. Maka ka na mei tam kakiak na gur jans na me sup mun, va na mi sani tangana ka na sapin vahat sal maletin kil ngasen, tangana ka kil tiliti, tili pus kil molian kila ka landian, molian kila ka misa, molian kila ka bos, na kila ka kir pus, ra pus kil, na suse kil tu ka bos. Maka na mei na sa sapin ena kmun ban mi sal kir ngasen, tangana kouk, a pus molian ka andan, kosa a pusi, ambiten e misa, ngoni no ka tat na na tian tatiomu. Tam kakiak, na sisuk takiak, tangana kouk, uti ti, u pus molian ka kouk andian. Kosa ka misa, u sa molian nam mi Yesu. Tangana Yesu mei i tia molian nam. Tangana u pusi i mei seken kil ngasen na sa save taru meni. Nou na pusi e nou, e seken kil ngasen ka sup mi sani tangana tini pol ni. Na pusi be mei bos pupu, ena nata molian na van. Maka ka na sapin ena nata tam kakiak tangana kouk u teong ni u teong kila ka Yesu bitani, tangana tiri usili, na talekil ngasan ka ram bitani iti sani mi kir. Da kosa na keten nari tien, mi kila kari kamuet i mei ena mulian nar. Maka ka na bitani mi kir ngasen, kosa kouk diat tiong ni sepinen na van. Tam kakiak, na sisuk takak, tangana kouk, kulesen a na ta seken kila ka atien. Andian ena tam kakiak koni no na tian tatiomu, u me kur Yesu, tangana tu poni polian nan, tangana na talekil ngasan ka ame ambet rumeni, usisi mini, tangana ka isani minu koni ka na ko ke bei. Ena keti na mitien, tangana na talekil ngasan u poni, na kila ka na talekil ngasan u poni, u ras Yesu kestang, tangana i meti poni polian ena nata mulian nam. Maka ka na memun na sus ka na ta wongen ka na kiak. Tangana na talekil ngasan a kir i pol ni. Rekila kari ling kir kastang he Yesu. Tangana kir ki kastang, titel kir, ena suse kila ka bos. Kosa na nata sapina na kiak. Mei du kouk ka na wongen na melengen ka dia lo ationg ni. Na susuk takiak. Usak ni Yesu i mei, i he na nata mulian nam, tangana usil suse kila ka bos, o kamuet mulian kila ka i mei, ti mei mu, i mal, mo i pin mingan ka ki en pei tangana kir tritien. Os kitak, na mas kamim wus, mu tiong ni a sapinian na van ena wongen ka kiak. Givim mi long na gud blong mi. Nao mi save se mi, mi san blong yu. Nao mi, mi glad blong mi presim yu. Laef ya blong Bia blong yu bae i stap oltaem. Yu stap klosap, plis no lego mi. Go kasem taem we bae yu kam gen. Go kasem taem we bae yu kam gen. El Shaddai, El Shaddai, Eka Lano Adonai. Age to age, you're still the same by the power of your name. El Shaddai, El Shaddai, Eka Mkano Adonai. We will praise and lift you high, El Shaddai. Through your love and through the Ram, you were the God of Abraham. Through the power of your hand, turn the sea into dry land. To the outcast on the knees, you were the God who really sees. And by your might, you set your children free. Neks tok we bambae mi talem long yumi, fogivnes blong God. God i no wet blong man i stap long sin blong hem gogo blong hem i faenem rod bak long God hem wan nomo. Nao God hem i step daon mo hem i fogivim man ya from sin blong hem. Mi wantem ridim ves long First Epistle of John, chapter 1, verse 8, 9 mo 10. If we say we have no sin, we deceive ourselves, and the truth is not in us. If we confess our sins, he is faithful and just and will forgive our sins and cleanse us from all unrighteousness. If we say we have not sinned, we make him a liar, and his word is not in us. Adam mo Iv, tufala i disobei God na tufala i fol long sin. Bat God i no wet, God i kam daon mo fogivim tufala from bigfala trabol we oli stap long hem. God i singaot tufala se, "Wehem yutufala i stap?" Adam se, "Mifala ya." God se, "Yufala i kam long mi." Hemia saen blong fogivnes blong hem. An God hem i talem se, "Bambae mi sanem wan man i kam long laen blong woman ya blong bambae i sevem yutufala, blong kilim devel." Hem i saen blong lav blong hem o fogivnes blong hem long tufala. An God hem i talem se, "Nao yutufala i kam luk mi, from lif ya yufala i putum on i no naf. Hemia skin bambae mi putum long yutufala blong blokem nekednes blong yutufala." Hemia saen blong lav blong hem o fogivnes blong hem, bigfala fogivnes blong hem long man taem we hem i mekem i nogud long God. Fogivnes blong God ya mi luk i klia long laef blong Ol Testamen. God hem i fogivim ol man Isrel plante taem. Taem we oli foldaon long sin, God i leftemap olgeta i kam antap. I fogivim sin blong olgeta. Oltaem nomo God i mekem olsem. God i soem se hem i God, hem i lavem ol man blong hem. An i no gat narafala rod moa blong bambae hem i mekem, i mas fogivim sin blong olgeta from we i laekem olgeta. Adam mo Iv tufala no haedem wan samting long fes blong God, oli kam. Adam i talem stret i se, "Woman ya nao yu givim long mi, hem nao i mekem rod ya mitufala i folem." Mo tufala i blem devel. Bat taem we tufala i talemaot trut long God, God i fogivim tufala wantaem. Fogivnes blong God hem i wan tru fogivnes. Hem i no wan giaman fogivnes, o hem i no wan hafhaf fogivnes. Hem i laekem tufala tumas an hem i fogivim sin blong tufala. Hem i fogivim Adam o Iv, i save fogivim eni sina taem we hem i kam long God. Hem i save fogivim yu tu long olgeta fasin we yu mekem i no stret long hem. Long kros Jisas i prea, "Father, forgive them, for they know not what they do." Bigfala fogivnes blong God long Adam o Iv, long ol man Isrel, long laef long wildanes, long Sinai, long ples ya long kros, God hem i mekem i klia long fogivnes blong God long man long Jisas Kraes long kros long Kalvari. Ded blong Jisas Kraes long kros i soem se i laekem yumi, an hem i wantem fogivim olgeta rong, olgeta rabis fasin blong yumi. Yumi man mo woman, yumi lusum ol gud tingting, yumi ignorant. Yumi no save wanem we yumi stap mekem. Yumi mekem samting samtaem witaot sens. Be God hem i fogivim olgeta sin mo olgeta fasin olsem we yumi mekem i no stret. Pita i kam long Jisas, i se, "Jisas, mi save se sapos wan man i sin agens mi tri taem, bae mi fogivim hem. Be sapos wan taem, tu taem, no yet, be namba tri taem, yes, bae mi fogivim hem. Yu ting olsem wanem? Jisas i talem se, no, i no tri taem, but 7 taem i 7. Yu mas save se namba 7 hemi God's perfect namba. Namba 7 hemi God's namba. And hemi talem se 7 taem i 7, mining blong hem se fogivnes blong God i no gat en blong hem. I fogivim Adam mo Iv, i fogivim ol man Isrel long wildanes, long Sinae, i fogivim evri man, evri woman. And bambae i fogivim evri man, evri woman yet. Fogivnes blong God i no gat en blong hem. Jisas Kraes i soem finis long kros, long Kalvari. Olsem wanem long yumi long Vanuatu, yumi fogivim man? O, man Vanuatu bae i talem se, o, from we yu sore long mi, bae mi tu mi sore long yu. Be sapos yu no sore long mi, bae mi no sore long yu tu. But hemia i no tingting blong God. God hemi talem, taem we yumi sin yet, yumi stap mekem nogud yet, mi luk finis, mi pripea finis long sanem Jisas i kam blong fogivim olgeta rabis fasin blong yufala. Fasin blong God i no olsem man. Fasin blong God i miksap, fogivnes blong hem i miksap wetem lav blong hem. Be yumi samtaem talem se yumi fogivim wan man, be hat blong yumi i fulap long samting nogud long man ya. Yumi no tru, fogivnes blong yumi i no tru. Long bifo, ol man oli no lanem nating long Vanuatu, ol man oli no save fogivim narafala man. From sapos wan vilej i faet, narafala vilej i mas faet tu. Olgeta i mas faet from we wanem we oli mekem long olgeta oli mas pembak. I no gat, i no klia. Fogivnes blong man Vanuatu long taem bifo i no klia. Yumi no save gud. From samting ya yumi luk finis, taem we ol misinari oli kam long Vanuatu, ol man oli no tingting tumas. Taem we oli luk hariken i kam, oli luk wan siknes i kam, oli talem ol man ya nao oli tekem, oli kilim olgeta o oli ronem olgeta, oli go. From we yu mekem samting ya, mi mas mekem samting ya. So yu luk, fogivnes blong man hemi wan we yu pembak samting. Be fogivnes blong God hemi wan we i strong, i had blong folem. Olsem wanem long lan problem long Vanuatu? Yumi stap tede long problem blong lan, we man oli rao from lan, man oli faet from lan, man oli kros long one another, man oli kilim one another, man oli rao. Nao oli kam enemi long one another. Olsem wanem long fogivnes blong God? Long Sande yumi go long jos, yumi singsing, yumi prea, yumi ridim tok blong God. Be insaed long hat blong yumi, yumi hetem ol brata blong yumi. Baebol hemi talem se, sapos yu no save gat gud felosip wetem man, be yu se yu laekem mi, yu gat felosip long mi, yu giaman nomo. From yu save gat gud felosip long man fastaem, ale long mi, tufala samting ya i mas go wantaem. So yu luk, fogivnes blong man long Vanuatu hemi wan we i no isi, hemi wan we i had. Man Vanuatu i had tumas blong fogivim one another. But God i no faenem i had blong fogivim yumi. God hemi faenem isi, and hemi soem se i laekem yumi tumas, and hemi faenem isi blong fogivim yumi long Jisas long kros long Kalvari. Nao mi talem wan smol stori ya blong mekem strong stori we mi stap talem naoia. Wan pasta wetem waef blong hem tufala i stap long wan moning, sam bad man long vilej oli klaemap, oli stap brekemdaon haos blong hem. Oli stap katemdaon taj. Nao man ya i talem long woman blong hem se, kwik, yu kukum sam ti, yu mekem sam kakae blong olgeta ya i kam dring ti. Nao woman blong hem i mekem sam kakae, singaot olgeta i kamdaon, se, plis, yufala i kamdaon kakae fastaem bifo yufala i finisim wok blong yufala. Nao oli kamdaon, oli sidaon raon, oli kakae gogo finisim kakae. Pasta i talem se, oke, sapos yufala i finis, mi prea long yufala finis, yufala i go finisim wok blong yufala, wanem we yufala i wantem mekem. Taem oli kakae finis, pasta i prea finis, olgeta i go, insted long finisim brekem haos, oli go mekem gud haos ya bakegen. Yu luk, hemi wan bigfala lesen long fogivnes blong man tu man. Pasta i fogivim olgeta long olgeta samting we olgeta i plan blong mekem nogud long hem. Mista Gillan long Uripiv faenem sem samting taem ol man oli wantem kam kilim misis blong hem. John Geddie long Aneityum taem ol man oli kam blong kilim hem. Yu si, wanem man i mekem long man, be Jisas Kraes hem i soem wan tru fogivnes. Hem i fogivim man tru from we i lavem man tru. Sapos yu fogivim wan man, yu no fogivim hem nating nomo, yu fogivim hem from we yu laekem man ya. God hem i promes blong fogivim yumi long 1 Jon 1:9, taem we yumi talem long hem olgeta rabis fasin long laef blong yumi. Taem we God hem i fogivim sin blong wan man, wan woman, hem i fogetem sin ya. Hem i no olsem man mo woman taem oli talem se i fogivim yu, be taem, plante taem i kam, hem i stap talem ol trabol ya bakegen long fes blong yu. Be God taem we hem i fogiv, hem i fogetem semtaem ol rabis fasin, and hem i samap long Jisas Kraes long kros long Kalvari from i laekem yu mo mi tumas.